Chapter ma 31. Nyo go owinjo wach pa wuod pa Laban sano jowacho, Jakobo otero kis gimoro je mobedo apa ba mowan, bende wuok i gikipiny pa ba mowan, ama go olimo luol me je. Bende Jakobo ido tieko neno siwang' pa Laban, nyo neni ido kiber bong' go paka chango. Nyo jat owacho bong' Jakobo, giki bong' i lowo pa jo ba perin, kod bong' i jorem perin, bende ala bedo gi in. Nyo Jakobo odhiro, bende olwong'o Recho kod Leya bong' i lidh i kama kench pere ido tie iye. Nyo owacho bong' jo, nyaka aneno ni siwang' pa ba mowin kiber bong' an paka chango, to Were pa ba paran amobedo gi an. Bende wing'eyo ni atieko tiyo ri ba mowin gi ron paran je. Nyo ba mowin owuondo an, bende oloko chulo paran di 10, to Were amokwero go wuok raro an. Ka go nyaka owacho nyo ama, madut ama la bedo chulo perin, onyo dhoki je onyuolo madut, nyo ka nyaka go owacho nyo ama, malayin ama la bedo nyes perin, onyo dhoki je onyuolo malayin. Nyo ameno Were okwanyo woko dhoki pa ba mowin, nyo miyo dhoki no bong' an. Nyo obino bedo i sa ma dhoki onyuoyo, nyo ating'o malo wang' paran, nyo aneno i leko, nyo neni, chwip mopowo kuom dhoki ido nigi leyin, dut kod nwich. Bende japor pa Were oluwo bong' an i leko sano wacho, Jakobo, nyo awacho, atie ka. Nyo go owacho, ting'i malo wang' perin pama, nyo ineni, chwip je mapowo kuom dhoki nigi leyin, dut kod nwich, ropir atieko neno kis gimoro je ma Laban otimo bong' in. Abedo Were pa Bethel, i kama iyuto pila, bende i kama idhewo dhewo bong' an. Pama ai malo, kadhi woko wuok i lowo me, bende duoki bong' i lowo pa jorem perin. Nyo Recho kod Leya joduoko bende jowacho bong' go, wakuya, kosa fod nitie aduch, kosa rwei moro je ri wan i ot pa ba mowan? Ayino won go kikwani wan paka joger? Ropir go otieko kitana wan, nyo bende otieko nyieko pesa mowan. Ropir ng'ang'o je ma Were otero wuok ba mowan, ng'ang'o no obedo mowan kod apa nyithindho mowan. Pama onyo kis gimoro je ma Were owacho bong' in, timi. Onyo Jakobo oayo malo nyo okito wuod pere kod buong' pere kuom vame. Bende go oting'o woko dhoki pere je kod gikipiny pere je ma ido go olimo, dhoki ma go olimo, ma ido go olimo i Padan Aram, ni okadhi bong' Isaac ba pere i lowo ma Kanan. Nyo Laban okadho, nyo ni olieli rombo pere. Nyo Recho ido okwalo pija mobedo apa ba mere. Nyo Jakobo okwalere woko sano Laban ja Siria koniang', i gime ni go kowacho ri go ni go kidho ng'wecho. Ameno go ong'wecho gi gikipiny je ma ido go ni gine. Nyo go oayo malo bende okadho i kocha pa dhop. Nyo okito fwang' pere bong' i yu tib Gilead. Nyo owach ri Laban i ndelo mar adek ni Jakobo ong'wecho. Nyo go otero jomin pere gi go, nyo joriomo sano joluw go i dwak ma ndelo abiriyo. Nyo jokalo go i tib Gilead. Nyo Were obino bong' Laban ja Siria i leko i wore. Nyo owacho bong' go, winji ni iweyi luwo bong' Jakob kada gima ber kosa gima rach. Onyo Laban okalo Jakob. Pama Jakob ido umo dar pere i tib, nyo Laban kod jomin pere joumo dar pajo i tib Gilead. Nyo Laban owacho ri Jakob, ang'o ma itimo ni ikwalire woko wuok an sano aking'eyi, bende iting'o woko nyarin paran paka jojwet moter gi opala? Irang'o ing'wecho woko i pog, bende irang'o ikwalire woko wuok an? Bende ikiwacho ran nyo ni ido anyalo dhiro in woko gi huyi kod gi wero, gi twar kod gi haj? Bende ikiyeyo an agedh wuod paran kod nyarin paran, itimo gima ming' sano itimo ameno. Gime tie i ron pa ching' paran ni atim gima rar bong' in, to Were pa ba perin amoluwo bong' an i wori nyoro, sano wacho, teri moth nyo iweyi luwo bong' Jakob kada gima ber kosa gima rach. Nyo pama kada ido imito kadho ropir isulo swa kwom ot pa ba perin, to fodi rango ikwalo werin paran? Nyo Jakob oduoko bende owacho bong Laban, ropir ido aluoro. Ropir awacho nyabe ni, ido ilatero woko nyarin perin wuok an gi mwen. Dhano moro je ma ikidho nwang'o gi werin perin, weyi yeyo go odong'i gi kwo. I wang' jomin mowan, benyi gimo bedo aperin matie idie an, nyo iteri gino bong in. Ropir ido Jakob koniang' ni Recho ido amo kwalo werin no. Nyo Laban okadho iye i dar pa Jakob, kod iye dar pa Leya, kod iye i dar ario pa nyich, to go konwang'o werin no. Onyo go okadho wuok i dar pa Leya, onyo odonjo iye i dar pa Recho. Pama Recho ido amo tero pija no. Nyo oketho pija no i thach pa vam, nyo obedo kwom pija no. Nyo Laban odwaro i dar je, to konwang'o pija pere no. Nyo go owacho bong ba mere, weyi yeyo jat paran olimi riw, ni akinyal ayo malo i wang' in, ropir bim pa mon tie kwom an. Nyo go odwaro, to konwang'o pija no. Nyo Jakob olimo nge bende odhawo gi Laban. Nyo Jakob oduoko bende owacho bong Laban, kwed paran obedo ang'o, nis paran obedo ang'o, ni iriumo swa sano ilu an? Nyo sano idwaro gik piny paran je, ang'o moro je ma inwang'o mobedo gik piny pa jot perin? Keti gino ka i wang' jomin paran kod jomin perin, ni jonyal ng'ido i dier wan jario. Oro 20 me ama abedo gi in, nyidiale perin kod diegi perin ma nyako kobalo nyithindho mere. Bende akichamo chwip mowuok i kench perin. Gima ogwang'e oyiecho, akikelo gino bong in, a ng'at moting'o ruony no. Wuok i cing' paran ama imidho gino, kada okwal i diocheng' kosa okwal i wori. Nyo ameno apaka abedo gi in. I diocheng' ngoth otieko an kod ng'ich i wori, bende nindo paran okadho wuok i wang' paran. Nyo ameno apaka abedo oro 20 i ot perin, ayitori in oro 14 ro nyir perin ariyo, kod oro 6 ro dhoki perin. Bende iloko chulo paran di 10. We ni Were pa ba paran, Were pa Abraham kod luoro pa Isaac, ido kobedo gi an, adier ido ikidho dhiro an wuok pama sano atie nono. Were amo neno chindo paran kod nyuowo pa cing' paran, nyo wamo in i wori manyoro. Nyo Laban oduoko bende owacho bong Jakob, nyarin me jobedo nyarin paran, bende nyithindho me jobedo nyithindho paran, bende dhoki me obedo dhoki paran, bende kis gimoro je ma ineno obedo aparan. Nyo ang'o ma nyalo timo i ndelo me bong nyarin paran me kosa bong nyithindho pajo ma jotieko nyuolo? Pama onyo ameno bini. Yeyi wan watimi kovena, an kod in, bende yeyi gime obedi niu i dier an kod in. Nyo Jakob otero tele achiel, nyo oketo tele no obedi pila. Nyo Jakob owacho bong jomin pere, joli telin, nyo jotero telin bende jotimo pep, nyo jochamo kenyo kwom pep. Nyo Laban oluongo pep no Jegar Sahadutha, to Jakob oluongo pep no Galeed. Nyo Laban owacho, pep me amobedo niu i dier an kod in i ndelo me. Onyo ameno oluong nyinge mere Galeed, bende Mizpa, ropir go owacho, Jat ochawi dier an kod in sano wangoye, dhano achiel wuok dhano man. Ka ila chindo nyarin paran, kosa ka ila tero buom man we nyarin paran, ongoye nyach matie gi wan, neni Were amobedo niu i dier an kod in. Nyo Laban owacho ri Jakob, neni pep me bende neni pila me, ma atieko balo i dier an kod in. Pep me obedi niu bende pila me obedi niu, ni akila wuotho nyo akali pep me bong in, bende ni ikila wuotho nyo ni ikali pep me kod pila me bong an, ro gi marar. Were pa Abraham kod Were pa Nahor, Were pa ba pajo ong'id i dier wan. Nyo Jakob oswacho gi luoro pa ba mere Isaac. Onyo Jakob omimo zik kwom tib no. Bende oluongo jomin pere jochami mugat, nyo jochamo mugat bende jodong wori je i tib no. I odikini Laban omondo bende oayo malo, nyo ogedho wuod pere kod nyarin pere, bende omiyo jo silwany, nyo Laban okadho, bende ogik bong i thupere. Chapter ma 32. Nyo Jakobo okadho i dhoyo pere nyo jopor pa Were joromo go. Nyo sano Jakobo otieko neno jopor go owacho, Me aluony pa Were. Nyo go oluongo nyinge pathuno Mahanayam. Nyo Jakobo dhiro jojang i wang go, bong Esau omin pere, bong i lowo matie i Seya, i kant pa Edom. Nyo go otito ri jo sano wacho, Nyo ama paka wila luwo bong jat paran Esau, jatich perin Jakob amo wacho nyo ama. Atieko becho gi Laban, bende atieko dong koro tundo pama. Nyo anigi dhof kod ogwase, kench kod chwo tich kod mon tich. Nyo adhiro ni awachi ri jat paran ni anyal nwang'o nom i swat perin. Nyo jojang jogik bong Jakob sano jowacho, Wabino bong omin perin Esau, nyo bende go obino oromi in kodi nyichwo 400 matie gi go. Onyo Jakobo oluoro swa, bende olimo chond swa. Nyo go ounyo ji mobedo gi go kod kench kod kwech kod vame, obedi gi twech ariyo. Nyo owacho, Ka Esau obino bong i jwech achiel bende ka go ogoyo jwech no, onyo jwech man moweyi larwengo. Bende Jakobo owacho, O Were pa ba paran Abraham, bende Were pa ba paran Isaac, jat mowacho bong an, giki bong i kant perin kod bong i jorem perin, bende ala tego maber gi in. Akitupiri wek moro je maswan kod aleb moro je, ma itieko nyotho bong jatich perin, ropir gi lus paran ama awuotho ni akali Jordan me, nyo pama alokere twech ariyo. Both an akwayo in wuok i chieng pa omin paran, wuok i chieng pa Esau, ropir aluoro go, we ni go la bino nyo ogoyi an kod min pa nyithindho me. Bende itieko wacho, Ala adieri timo rin gima ber, kod timo dis perin olokere paka kuoyo pa opi, ma akinyal kwano rogun. Nyo go obenjo kenyo i wori no wuon. Bende otero mich ri Esau omin pere, wuok i gik piny mobino bong i ching pere. Diegi ma nyako 200, kod diegi ma nyichwo 20, nyidiale 200 kod chwip 20, dach vame 30 gi dhos mere, dhoki 40 kod dofe 10, ogwase ma nyako 20 kod nyos 10. Nyo go omiyo gik piny me iye i chieng pa jotich pere, kis ji ma gweyo sano jotie kend jo, bende owacho bong jotich pere, Kadhi win i wang' an, bende kethi win hongo i dier ji ma gweyo achiel kod ji ma gweyo man. Bende go tito ri meno motelo sano wacho, Ka Esau omin paran otieko romo in, bende sano otieko penjo in sano wacho, Ibedo apa ng'a? Bende ikadho kune? Bende gime matie i wang' in obedo apa ng'a? Onyo ila wacho, Gime obedo apa jatich perin Jakob, me amo bedo mich modhir bong jat paran Esau. Nyo neni, bende go tie i yuchen wan. Nyo ameno bende apaka go otito ri marariyo kod maradek kod ji je moluwo gweyin sano wacho, Kuom kit me ama wila luwo bong Esau sano witieko nwang'o go. Bende medi win wacho, Neni, jatich perin Jakob tie i yuchen wan. Ropir go amo wacho, Ala zuto go gi mich ma kadho i wang' an, nyo sano atieko, nyo ala neno fwang' pere, nyabe go la yeyo gima wok wok an. Ameno apaka mich okadho i wang' go, nyo go won obenjo wori no i jwech. Nyo go oayo malo i wori no bende otero mon pere ariyo, kod mon tich pere ariyo kod wuod pere 11, nyo jokalo nodh miluongo Jabok. Nyo go otero jo bende odhiro jo ni jokali ruop, bende odhiro gik piny ma ido go nigine. Nyo owey Jakob kende, bende kenyo ama nyach ogore gi go tundo ture pa diochieng'. Nyo i saa ma go oneno ni ido go kikweki kuom go, go onyo ogeyo yong pa tien pere. Nyo yong pa tien pa Jakob owuok wuok i twir, sano go gore gi go. Nyo go owacho, yei an akadhi ropir diochieng' nyaka bino. Nyo go owacho, akila yeyo in ikadhi, tundo sano itieko miyo an silwany. Nyo go owacho bong go, nyinge perin obedo ng'a? Nyo go owacho, Jakob. Nyo go owacho, ongo medo luongo nyinge perin Jakob, to ila luongo in Israel. Ropir paka wuoro ibende inigi ron gi Were kod gi nyichwo, bende itieko kweko. Nyo Jakob openjo go. Nyo owacho, wachi ran, akwayo in, nyinge perin. Nyo go owacho, irang'o ipenjo an nyinge paran? Nyo go omiyo go silwany kenyo. Nyo Jakob oluongo nyinge pathono Peniel. Ropir atieko neno Were fwang' kuom fwang', bende adong' gi kwo. Nyo sano go otieko kalo Penuel, chieng' oayo kuom go. Nyo go owewo kuom tien pere. Onyo ameno nyithindho ma Israel jo kichami gima wuok i thong modinyere, matie kuom yong pa tien, tundo i ndelo me ropir go ogeyo yong pa tien pa Jakob i thong modinyere. Chapter ma 33. Nyo Jakob oting'o malo wang' pere nyo go ong'iyo, nyo neni, Esau ido bino bende ido go nigi nyichwo 400. Nyo go oonyo nyithindho bong Leah kod bong Rachel kod bong joliak ariyo. Nyo go oketho joliak kod nyithindho pajo jotel, nyo Leah kod nyithindho pere amoluwo jo, nyo Rachel kod Joseph ido otie yo chien swa. Nyo go okadho i wang' jo, nyo othurere kuom piw dibiriyo tundo sano nyaka go obino chiegni bong omin pere. Nyo Esau ong'wecho orome go, nyo go ohicho go bende opodho kuom ng'ut pere bende ogedho go, nyo johuko. Nyo go oting'o malo wang' pere nyo go oneno mon kod nyithindho. Nyo owacho, ji me matie gi in jobedo apang'a? Nyo go owacho, meno a nyithindho ma Were omiyo jatich perin gi nom. Onyo joliak jobino chiegni, jo kod nyithindho pajo, nyo jothurere. Nyo Leah bende gi nyithindho pere obino chiegni, nyo othurere, nyo molung obedo Joseph mobino chiegni kod Rachel, nyo jothurere. Nyo go owacho, gikipiny cha je ma atieko romo obedo gin ang'o? Nyo go owacho, adhiro rin gino ni anwang'i nom i swat pa jat paran. Nyo Esau owacho, anigi kweth gikipiny maromo omin paran, kan gikipiny ma in gine bong in. Nyo Jakob owacho, be, akwayo in, ka nyaka anwang'o nom pama i swat perin, onyo limi mich paran wuok i ching paran. Ropir onyo ameno atieko neno fwang' perin, paka ng'at moneno fwang' pa Were, bende itieko nyutho yur bong an. Teri, akwayo in, silwany paran mokel bong in. Ropir Were amotego gi nom bong an, bende ropir anigi kweth maromo. Nyo go okwaso go. Nyo go otero gikipiny no. Nyo go owacho, yei wan wateri dwak mawan, bende yei wan wakadhi, bende ala kadho i wang' in. Nyo go owacho bong go, jat paran ong'eyo ni nyithindho fod jothin. Bende kech kod kwech nigi nyithindho mere gi an. Nyo ka nyichwo jola gweso kech i ndelo achiel, kech je latho. Yei jat paran, akwayo in, ikadhi i wang' jatich perin. Nyo ala kadho moth, paka dhoki nyalo riyo i wang' an kod nyithindho, tundo sano atieko bino bong jat paran i Seir. Nyo Esau owacho, yei an pama aweyi gi in ji moro wuok i ji matie gi an. Bende go owacho, ang'o ma imito? Yei an anwang'i nom i swat pa jat paran. Ameno Esau ogik i ndelo no kuom dhoyo pere bong i Seir. Nyo Jakob odwako bong i Sukoth. Bende go ogeto ot, bende otimo kachedo ri dhoki pere. Onyo ameno oluong nyinge pathono Sukoth. Nyo Jakob obino bong i Shalem, sit matie i Shekem, matie lowo ma Kanan, sano go otieko bino wuok i Padan Aram. Nyo go oumo dar pere i wang' sit. Bende go onyiewo lowo ki lidh i kama go oheyo dar pere, wuok i ching pa nyithindho pa Hamor ba pa Shekem, ro didich ma pesa 100. Bende go ochuto kenyo kamim, nyo go oluongo kamim no El Elohe Israel.